जय जोहार संगवारी हो, आप सबला मैं ये वीडियो के माध्यम से बताना चाहत हूँ कि अभी जो हमर छत्तीसगढ़ में भाजपा के सरकार हे, विष्णुदेव साय जो मुख्यमंत्री हे, वो हमर छत्तीसगढ़ के जनता, हमर पैसा, आप सबके पैसा ला कैसे फालतू धुआं की तरह उड़ावत हे। अपन अंदाजा लगा के देखा, मात्र 2 साल में, 2024 से लेके 2026 तक भाजपा ह, विष्णुदेव साय ह अपन प्रचार प्रसार में कतना पैसा खर्चा करे होही। ऐसने इंस्टाग्राम के कतको झिन ला खरीदे होही, टीवी की न्यूज रिपोर्टर मन ला खरीदे होही, पेपर वाला, अखबार वाला ला खरीदे होही, बड़े-बड़े हीरो हीरोइन ला खरीदे होही, नाचा लगाए होही, गम्मत लगाए होही, जगह-जगह पोस्टर चिपकाए होही कि भाजपा ऐसे करत, वैसे करत हे। ये सब में कतका पैसा बर्बाद करे होही, अंदाजा लगा के देखो, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 100 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, ये सब संख्या कम है भाई। इतना ज्यादा पैसा बर्बाद करे गे है मात्र 2 साल में कि वो पैसा से नकटी गांव असन-असन 1000 गांव बसाए जा सकते। कतना? 1000 गांव बसाए जाते। अब कुछ अंधभक्त मन और भाजपा के सपोर्टर मन कही, "ये साले कुछ भी बोलथे।" त भैया, अंधभक्त हो, आप मन ला दिखाई नि दय, सुनाई नि दय, एकर सेती कहाथो, आप मन अपन कान के कंघौवा ल निकाल लाओ, आंखी के चिपरा ले धो ला, पूरा सबूत के साथ देखाहां। और ये सबूत और ये बात आप मन के बड़े ददा, हमर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी ही रिपोर्ट सबमिट करे है। ये देखो। छत्तीसगढ़ में जनवरी 2024 से मार्च 2026 के बीच सरकारी प्रचार और विज्ञापनों पर 1095 करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए गए हैं। ये जानकारी हाल ही में छत्तीसगढ़ विधानसभा में सरकार द्वारा दिए गए आधिकारिक आंकड़ों में सामने आई है। त समझ में आइस, मात्र 2 साल में 1000 करोड़ से भी ज्यादा खर्चा करे हे प्रचार और प्रसार में। अब कुछ एकर अंधभक्त मन देख के कही ये वीडियो ला, हम लोग भाजपा के कार्यकर्ता हैं, डरते नहीं हैं। भाजपा के कार्यकर्ता है। त बेटा, ते भाजपा के कार्यकर्ता, त अतका गर्मी है, मैं पूरा छत्तीसगढ़ के बेटा हूँ, सोच मोर में कितना गर्मी होही। मैं जो भी बोलत हूँ, सबूत के साथ बोलत हूँ, तोर कस अंधभक्त बन के नि बोला। त आप मन एक काम कराव, ये वीडियो ला अतका शेयर कराव, अतका शेयर कराव कि हर कोई के मोबाइल में ये वीडियो दिखाए और सबला सच्चाई पता चला कि कैसे मात्र 2 साल में विष्णुदेव सरकार, भाजपा के सरकार छत्तीसगढ़ भर में, भारत देश में नहीं, सिर्फ छत्तीसगढ़ में 1000 करोड़ से भी ज्यादा खर्चा करे सिर्फ प्रचार और प्रसार में। जय बजरंग बली।